Tuailaite, na vek un a nitak pha. Phalbi khawmpi nuam na sa uh hia? Nuam mahmah maw? Nuam taktak maw? Tuzan in a hun sawtpi kon zat sawm kei a. Thil poimoh ka sak tamlou ka hon gen dia, chiang zou pah di ka hi. Kum tawp ahih chiangin a kipahthugenna program i zang zel a, kipahthugenna zat di mah ahi a. Tukum, kum bul a kipat a, kum tawp tan a hon pi Pathian ahih ziakin a, ama tung a kipahthugenna hun i zat zel a poimoh penpen ahi a. Himahleh ka gen nop pen ahihleh, khovel mite'n a kipahthu a gen uleh, kipahna program hiam bang hiam a sai uleh, saptuam hiam ahihkeileh khalam vai a kipahthugenna a kibang kei a. Khovel vai a kipahthugenna bang hiam program om chiangin a, a kipahthugenna san uh ahih zoh chiang un, huai a sep pen uh sem nawnlou in a thil dang sem ahi ua. Himahleh khalam vai a kipahthu i gen chiangin a, hun khat bangtan hiam a i sep di tan tung ta, huai tan sem khin, a ban ah i sep tou di om lai. Huaiziakin a tuzan a kipahthu i gen kawmkawm in a, maban ah Pathian in a ei adin bang sep di hon pia, kum thak kai tou di bang hi lehang tuailaite'n a i lungput ah bang sem lehang a hoih dia, bang toh kum thak lut tou din kisa lehang a hoih dia chihte hi tuzan in a hon kikoppui leng uthuai ka sa a. Tukum sunga activities tuamtuam i saite, program tuamtuam i hihte a manpha mahmah mai a. Huai ban ah year plan a i neihte bang leng a hunhun in a i sem suah thei a. I sep khit louh khat leng omlou in a i sem tou zel a. Hiai pen zaw sep tuak kei sem dan hi, ahihkeileh hiai pen zaw i sep didan om kei, a sep didan leh thei zou khang chih lem hetlou in a, khat khit khat in a i sem tou zel a, a kipahhuai mahmah a. Huai ban ah tuailaite na thou ua, na fel thei mahmah ua. Tuailai kikhop bang ahihkeileh la pawl bang leng Pathian nitak tengin a, tuni tan in a hon pe thei zel ua kipahhuai ka sa a. Noute hi saptuam a di'n muk poimoh mahmah, saptuam khanna na hi uh chih hi tuzan in a thumapina ka hon gen masa hi ahi. Tuzan in a hiai en khawm leng ka ut a. Hiai a en leh uchin hiai a kigelh ahihleh Evangelical Fellowship of India, EFI, te'n a Youth for Christ movement ana pan ua, huai a survey a bawlna uh tuzan in a vel khawm leng uthuai ka sa. Hiai Evangelical Fellowship of India i chih hi i saptuam huai a kikhai khawm ahi a, EBC leng huai lak a khat ahi a. Huai a tuailaite'n a bang thil tuak ua hia, tuailaite'n a amau khalam kikepna bang poimoh sa ua, ahihkeileh amau sukha thei bangbang ahia chihte khawng, India gam pumpi a tuailai mi 412 te lak a dotna a bawl ua. Huai a dotna pansan un a hiai research survey a hong kipan khia. Huai hi tuzan in a vel khawm lehang uthuai ka sa a. A vek in a i en zou kei dia himahleh, hiai pansan in a tua kipahthu gen i hih leh, Pathian in a kum thak hon pi hen la, kum thak a lut tou di bang hi lehang, i lungput, tuailaite a dia hiai poimoh ei ve, tuailaite sukha thei di hiai dan i sai poimoh ei ve, ahihkeileh tuailaite'n a hiai lam i nawt poimoh ei ve chih lungput a neih theihna ding un a, hiai saulou chik hon gen leng uthuai sa hong kisa ka hi. Hiai a masa a, Jesu nungzui dia a thuzohtu, nang Jesu nungzui dingin a bangin hon thuzoh a, chih dotna a bawl ua. Huai Jesu nung na zuih theihna dia hon thuzohtu bangbang ahia chih dotna a bawl uleh, huai a muhkhiak uh tuh hiai ahi a, mi khenkhatte'n a innkuan bang a chi ua, lawm bang a chi ua, music bang a chi ua, pastor te bang a chi ua, social media bang a chi ua. Himahleh hiai hoihtak a hon et chiang un a, pastor te'n a sukkhak uh 100 lak a 9 ahi a. Huai ban ah music in a 100 lak a 9 ahi a, pastor te'n a 100 lak a 12 khawng ahi a. Huai ban ah Sunday school in a 100 lak a 9 khawng ahi a. Himahleh innkuan in a sukkhak theih 100 lak a 31, lawm leh vual in a sukkhak theih 100 lak a 18. Huaiziakin a Jesu Khrist nungzuihna dia pan a lasaktu, Jesu Khrist nungzuihna dia a lampi sialtu kuate ahi ua chih a dot uleh, a innkuante uh khawng ahi ve. Huaiziak a innkuan kikepna poimoh lua mahmah. Huai ban ah khenkhatte'n a lawm leh vual a chi ua, huai hi 100 lak a 19 a sang mahmah khat ahi. Pastor te khawng ana hi khollou, khalam a kimakaihna leh na hi khollou, program te leh na hilou, innkuan ahi. Huaiziakin a innkuan a masa hi a, huai zoh in a lawm leh vual ahi. Huaiziakin tuni'n a ka tuailaipite na theihdoh hoih ka sak tuh, Jesu Khrist nung i zuih theihna dia poimoh penpen i innkuan. Innkuan sung ah kipat ding, huai zoh chiang i lawm leh vualte lak ah kipat ding ahi. Huai hi ana muhsuah uh ahi a. Huai banah, tuailaite laka panpihtu leh a nungthuaptu, nang na hinkhua bangin hon panpih a, nang na hinkhua bangin hon nungthuap a chih a dot uleh, hiai a mukhe nawn ua. Huai a muhkhiakte uh tuh, nu leh pa, kei ka nu leh pa'n hon nungthuap gige, hon panpih gige ahi chih hi 100 laka 56 a pha. A khente'n a, kei ka lawmte'n hon panpih uh ahi, a chi ua, huai ahihleh, za laka 18 khong ahi a. A dangte ahihleh, 10% khong, 23 khong, ahihkeileh 2 khong, 1 khong ahi a. Himahleh a lian penpen chu nu leh pa leh lawmte hi ahi. Huaiziakin a tuni'n, nang kiang a ding gige, nang hon nungthuaptu, na nu leh na pa, na innkuante ahi a. Huai banah nang hon nungthuaptu tuh na lawm leh vualte ahi. Huai a saptuam sung khong a kizatpihte hiam, ahihkeileh saptuam sung a makai lianpipite hilou, pastorte leng hi banlou, nu leh pate, huai banah lawm leh vualte ahi, chih hi a mukhia uh ahi. A banah hiai dotna a om nawn a, tuailaite laka buaina, tuailaite'n tulai takin a buaina leh haksatna na tuahna tampen uh bang ahia chih a sut nawn chiang un a, hiai a mu ua. Huai tuh, khamtheih guihtheih a buai, za laka 32 ahi a. Huai banah, relationship issue a buai, mi za laka 22 khong chih ahi. Huaiziakin kum thak a kaitou di bang hilehang, tuailaite'n bang lam nawn in ka lisuan dia. Hiai ei laka leng a dik di ka chi thei kei a, a dik kei di leng ka chi kei a, himahleh, maban a kum thak kaitou di hilehang, hiaite pansan in a, bangchi'n a i kikepna, ahihkeileh bangchi'n a tuailai lam suhat thei di leh, mite haksatna bangchi'n i muban thei dia chih hiai pansan in a saupi hon musak ding in a ka gingta hi ahi. A banah, a dot nawn uh chu bang hiam i chih leh, hiai ahi a, saptuam in a, a sep ding a na theih uh bang ahia chih hi tuailaite laka dong nawn ua. Saptuam in a bang hon sepsak leh na ut ua, bangchidan in hon pi leh na ut ua chih dotna bawl nawn ua. Huai a muhsuah uh tuh bang hiam i chih leh, a muhsuahte uh ahihleh, tuailaite hon ngai poimoh deuh le uh chih bang a tam a. Huai banah fellowship tungtawn a koute halh ka hi uh, a chi ua. Huai banah contemporary worship te tungtawn a koute halh thei ka hi uh, a chi ua. Huaiziakin tuailaite hatna dia poimoh mahmah tuh khatna fellowship ahi. Bang hiam events program te sang a leh fellowship ah tuailaite a hat ua. Huai banah contemporary worship tungtawn in a tuailaite khalam ah a hat thei ua. Huai banah, amaute na ngiat uh tuh bang hiam i chih leh, a tamzawte'n a, tuailaite hon ngaihsak deuh le uh, a chi ua. Tuzan in a, tuailaite laka, hiai dotna bang hon dong bang hita leng, bang na hon dong di ua. Saptuam in a kou hon ngaihsak deuh le uh, na chi di uam. Ahihkeileh tuni tan a i kikepna sung a, tuailaite chu saptuam leh hon ngaihsak ua hi. Ahihkeileh hon ngaihsak na hi uh, na chi ngam di uam. Ahihkeileh fellowship tuni tan a i paitou zel a, fellowship i neihte, ei a ding a khanna ahi kha hia, ahihkeileh bangtan a ei hon sukha a, chih hi, i ngaihtuah huai mahmah khat hi ahi. A banah, hiai ahi a, tuailaite saptuam a kizat khakna uh, a hon en nawn ua. Tuailaite saptuam a kizat khakna uh tuh, a tam penpen, choir leh worship ahi a. Huai a worship leader khong a panna uah tuailaite kizang kha ua. Huchilou ahihleh ushering khong ahi a. Huai banah youth group te ahi a. Huailoute a dang ah tuailaite kizang khalou. Chu ahi saptuam sung ah. Hiai leh dik ding in ka gingta a. Choir khong ah i tel ziak a, va kizang kha, va tel kha. Huai activities khat ahih ziak a huai va kilang kha. Khenkhat i ushering tungtawn a saptuam a kizang kha. Hileh huchilou lam ah evangelism hiam bang hiam te ah tuailaite kizang khalou. Chih hi, amaute muhkhiak dan ahi a. Hiai hi tuni in a i lak ah leng, i dik ding in a ka gingta ahi. Huaiziakin tuni in, huai khel a i kizat theihna di, huai khel apan i lak theihna di, huai khel a bangchibang a pan la tou di chih hi, i lungsim in a, ana kingaihtuah lehang, uthuai sa ahi. A banah, tanchin hoih genna ding a hoih pen. Tuailaite lak a tanchin hoih genkhiakna ding a bang lampi a hoih pen a chih hon en nawn ua. Huai a muhkhiak uh tuh bang hiam i chih leh, tuailaite adia tanchin hoih genna a hoih penpen tuh testimony sharing. Na testimony na gen khiak pen, tanchin hoih genna dia poimoh penpen. Huai banah, niteng hun tenga, niteng na zatna, na niteng hun zatna mun. Na lawm leh vualte toh na kithuahna mun. Na lawm leh vualte toh na houlimna mun. Huai mun kha, tanchin hoih puan khiakna dia hoih penpen ahi, chi uh ahi. Khenkhat in a, ken huai thu ka gen ngei kei a chi ua. Khenkhat in a ken hiai tawmchik gen kha ka hi a chi ua. Khenkhat in ken hiai gen di lau ka hi, kizumpih ka hi a chi ua. Hileleng, a hon et nawn chiang un a, ahihleh koi mun ah hiai gen khiak a poimoh a chih chiang un. A hun zat tamna pen uah, a hun piak tamna pen uah hiai zat khiak theih dia hi a chi ua. Huai banah i testimonies-te i gen chiangin a, huai testimony pansan a mite'n a phattuampih thei, mite hanthawn thei ahi, chih leng a musuah uh ahi. Huchi ahihleh, hiai i hun zat tamna pen ah en evangelism bangchidan a kalsuanpih ding. I hun zat tamna pen ah bangchidan a en i testimony-te gen khe ding. Bangchidan a pan ding, bang a pan a bang a zou di. Hiaite bangchidan a lampi sial di, chih hi tuni'n a i mohpuak hi ahi. Huaiziakin kum thak ah i thupi di bang a lian mahmah a, Khrist nungzuite bawl un chih ahi a. Huai Khrist nungzuite i bawl theihna di'n a, hiai tengteng tuzan a i ngaihtuah a. Hiaite mitsuan kawm a kalsuan di poimoh mahmah hi ahi, chih tuzan in a tuailaite'n i theih di'n a ka hon gen hi ahi. Huai banah, tuailaite khotang a a manphatna uh a hon gen ua. Tuailaite khotang a a manphatna penpen uh chu social service ahi a chi ua. Ei lak a leng dik di'n a ka gingta a. Khotang a social service tuailaite'n a hih chiang un, khotang a chidam a, gamsung a chidam a, huai banah saptuam sung leng chidam ahi. Huaiziakin khalam na tuailaite'n a sep theihna uh tuh, hiai social service tungtawn in a sem kithei ua. Mi panpih bang, ahihkeileh nasep tungtawn bang, ahihkeileh banghiam khat, nin hah siang, khosung hah siang i chih khong, ahihkeileh panpih ngaite panpih, sep dia poimohte sepsak, ahihkeileh kuahiam khat inn sia, lou siam leh tuate bawlsak i chihte, huai tengteng tun kha ahi a. Huai lak ah tuailaite a kizang tampi uh a chi ahi. Huaiziakin tuni in, hiaite pansan in leng evangelism i sem kithei a. Hiaite pansan in leng, huaite i kalsuanpih thei ahi. Ka zawhna dingin a, hiai ka hon gen ding a, tu Winter Meet sungin a slogan tuamtuam i nei a, huaite sau lou lou i en suk ding a. Sam 118, tang 8-na kuate a leh, muanna maw? Na slogan uh khatvei sam diu leh. Ken bang ka chi dia leh. Ken mihing muan sangin maw ka chi di. Muanna group-te, mihing muan sangin. Mihing muan sangin. Mihing muan sangin Toupa muanna koih a hoih zaw hi. Hiai in bang ahia gen i chih leh, Pathian, hun teng a muanhuai, dik gige, thil tengteng a thuneitu ahi, chih ve hen a gen. Huaiziak a tuni a, muanna group-te'n a theih thak di uh chu, hiai in a slogan uh kha, Pathian hun teng a muanhuai ahi, chih na thei di uh, huai banah amah dik gige, thil tengteng a amah a thuneitu a lianpen ahi, chih ahi. Ahihleh, Johan khatna bung 3 chang 18 kuate a leh, itna group koi a? Ken bang a leh ka chi di. Itna group-te, thu kia in. Thu kia in. Thu kia in it kei ni. Hiai in bang ahia gen i chih leh, migitna leh nasep tungtawn a itna lahkhiakna leh sem khelou mi'n a itna nei kei chih ve. Huaiziak a itna kichi ka sep khiak ngai. Itna kichi a bang om hiam i chih leh migitna, kitheihsiamna om. Huai tengteng itna in a tun khawm ahi. Ahihleh a banah, lemna group-te koi a? Ken bang a leh ka gen ding. Lemna bawlte kua maw. Lemna group-te, lemna bawlte kua. Lemna bawlte kua. Hiai in bang a leh gen i chih leh, buaina mun leh, buaina mun a lemna bawltu, kitheihsiamna leh kipahtawina gen tam pen a nei chihna i ve, lemna i chih. Buaina omna mun a lemna bawltu, huai ban a kitheihsiamna leh kipahtawina genkhetu, puangzaktu, huaite lemna bawlte hi ahi. Toupa'n a thu sau lou i gente tan chiat in vualzawl sak hen.